Billahi minash shaytanir rajim. Naam. Qala ta'ala alladhi tilkar rusul. Ɓeen ma nelaaɓe faddalnaa min ɓurni ba'dahum yoga mumen ala ba'din yoga. Nelaaɓe ɓe mbiimaami kay maɓɓe jeyaɗaa ɓe. Naam. Aan nelaaɗo Allah. Ɓeen nelaaɓe noon heewɓe maɓɓe wonaa kam fof foti. Eyyo. Sabu minhum ene maɓɓe man kallama Allahu mo ngannduɗaa Allah. Ene haalde mum. Naam. Wayno Muusa. Wa rafa'a, Allah wi ɓamti kadi ba'dahum yoga maɓɓe. Darajaatin darajuuji. Naam. O ɓamti nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eywa e goɗɗo fof. Naam. Yo umumi da'wati. Eywa kanko nelaaɗo Allah nelaa ko e aduna o fof. Naam. Ɓe noon keewi nelreede ko e diiwanuuji. Kanko nelaa noon ko aduna fof nelaa. Eyyo. Wa khatmun nubuwwati. Naam. E kadi kanko woni timmoode annabaaku. Wa tafdili ummati ala sa'iril umami. Naam. Ɓurnude leñol makko e denndaangal leƴƴi. Wal mu'jizati mutakathirati. Naam. Eywa kaawniiɗe keewɗe. Wal khasa'isil adidati. Eywa keeriiɗe ngannduɗaa kiɗinki ɗum tan. Naam. Allah en dokki ɗum. Eyyo. Naam. Wa aatayna, min dokki Iisa bna Maryama, o gorko, al bayyinaati, hujjaaji ɗi ngannduɗaa ko feeñi. Naam. Wa ayyadnaahu, min cemmbinii mo, bi ruuhil qudsi, e ruuhu cennaaɗo. Naam. Jibril e yaade makko kala ɗo mo yaha. Ko kanko Jibril. Eyyo. Ko annabi Muusa. Naam. Iisa. Wa law shaa Allahu, so tawii Allah haajino fewnude yimɓe ɓe fof. Maqtatala alladhina min ba'dihim. Haɓataano ɓeen arɓe caggal maɓɓe. Naam. Ɓe iggaɓe caggal ɗi ɗuɗdataano. Min ba'di caggal ma ja'athumul bayyinaat. Nde ara e maɓɓe hujjaaji peeñɗi. Ikhtilafihim wa tadlili ba'dihim ba'dan ko ɗum addi haare nde. Naam. Addi haare nde. Ko luurondiral maɓɓe e ɓeen majjini ɓe, ɓeen majjini ɓe. Naam. Walakin ko woni ikhtalafu, ɓe luuri ko e haajaade Allah. Naam. Minhum ene maɓɓe noon man amana, ko ngannduɗaa ko gomɗinnooɗo ene tabiti e gomɗingol mum. Naam. Wa minhum ene maɓɓe noon man kafara, gontuɗo keefeero caggal annabi Iisa. Naam. Walaw shaa Allahu, so tawii Allah haajii, maqtatalu ɓe kaɓataano. Naam. Walakin Allah ko woni Allah noon, yaf'alu kanko waɗata ma yuridu ko yiɗi. Tigi. O kanko de waɗata ko wela. O teddina o. Naam. O hoyna o. O hawridina o. Naam. O wempiɗina o. Kanko waɗata noon. Eyyo. Ya ayyuhalladhina amanu, eehey mooɗon gomɗinɓe Allah. Naam. Anfiqu nafqe mimma razaqnakum, e ko min ngarsikini on. Nafqe jawɗeele mon ɗe o ko nafquɗon. Naam. Kono ngaske. Min nafqe. Eyyo. Ay so wonaa fof on. Fof ko ngaskuɗon heen. Naam. Gasgal wonaa fof alkhairi. Parce que min qabli ko adi an ya'tiya, nde arata yawmun ñalawma. Mo ngannduɗaa la bay'un fihi, coottiigu alaa e mum. Wala khullatun, alaa cehilaagal ngal ene nafa. Naam. Wala shafa'atun, tefoore alaa so wonaa Allah yamira. On woni ñalawma yawmal qiyamah. Naam. Wal kafiruna, heefereeɓe yedduɓe Allah. E ɓe de humu zalimuna, ɓe he tooñ. Naam. Wala khullatun wala shafa'atun. La bay'un. Wala khullatun wala shafa'atun. Naam. Wal kafiruna billahi. Yedduɓe Allah ɓe. Naam. Aw bima farada alayhim. Walla yedduɓe ko Allah farle mum ɓe. Naam. Ɓe de humu zalimuna, ɓe he tooñ. A nani tooñde ko o. Naam. Holko woni tooñannge maɓɓe? Bi wad'ihim amra Allahi fi ghayri mahallihi. Ɓe ƴetti yamiroore Allah, ɓe mbaɗi ɗum ɗo fotaa wonde. Naam. Eyyo. Allahu, Allah noon. La ilaha, ko mo ngannduɗaa deweteeɗo e goonga alaa. Illa huwa, so wonaa kañum. Eyyo. O wiyetee Allah. Naam. Allah ko mo ngannduɗaa alaa foɗɗo reweede so wonaa kañum. O woni Allah. Naam. O wi Ayatal Kursi. O wi aaya o. Naam. Ene wiyee Ayatal Kursi. Samma Ayatal Kursi. Wa hiya. Naam. Afdalu ayil Qur'an. Denndaangal aayeeje Qur'aana fof, Ayatal Kursi ɓuri. Naam. Anna tawhiida. Sabu gootiɗingol Allah, ɓeydiino ngol. Naam. Ustufiida minha ngol ngannduɗaa ene naftoree e mum. O wi nana e Ayatal Kursi. Lam yustafad min ayatin siwaha. Naftortaake aaya goɗɗo ko wonaa aaya ɓur Ayatal Kursi. Naam. Ko woni e makko to bannge nafoore. Alaa e aayeeje keddiiɗe. Sabu li anna shay'a yasrifu bi salafi mawdu'ihi. Naam. Huunde teddirta ko ɗo waɗaa ɗo. Kala ɗo huunde waɗaa, naam, ɗoon teddirta. Anndi kay micro lamba kay. Naam. E micro juma kay ko micro tan. Han? Naam. Kono noon micro juma teddiri ko ɗo waɗaa ɗo. Ko huunde teddirta ko ɗo waɗaa. Naam. Iyo. Ɗee ɗo leece. So a yii ɓe teddi tan, ko suudu Allah. Naam. Kono leyɗe gonɗe ɗo ɗe e leyɗe gonɗe e cuuɗi men ɗi fof gootum. Naam. Woni noon teddirta ko ɗo waɗaa. Ayatal Kursi ne so a nani teddi tan, naam, waɗaa ko e kursi ɗo. Kursi noon ko siisa Allah. Naam. Yo. Fa innaha ishtamalat ala ummahatil masaili. O wi Ayatal Kursi ene mofti. Naam. Yumman mas'alaaji daallati ala subuutil kamaalaati lillahi. Naam. Eywa, mas'alaaji tindinɗi timmal Allah. Naam. Wa nafyi naqaisi anhu. Kala ken usta. Naam. Alaa e majji. Eyyo. Wa warada fi fadliha. Ayatal Kursi noon ɓure keewɗe njoli heen. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yo ɓure no e Ayatal Kursi. Naam. Ma la yajullu anil hasri, ko ngannduɗaa waawaa suraade. Minha ene ɓure Ayatal Kursi. Naam. Man qara'aha inda khurujihi min baytihi. Sa janngi Ayatal Kursi a yalta galle ma. Naam. Tawi ko e ɗanngal paaɗaa walla ko e nder wuro paaɗaa walla mbaawɗaa sa awoyat. A janngi Ayatal Kursi damal galle ma ɗo. Naam. Kana fi damanillahi hatta yarji'a. O ɗo ma wona defaare Allah warta e damal galle ma. Ay huunde heɓataa. Naam. Yo. Ko ɓuri famɗude heen ko. Wa minha ene ɓure Ayatal Kursi man qara'aha mo janngi Ayatal Kursi. Dubura kulli salatin caggal nde juuli gayni silmin. Naam. O janngi Ayatal Kursi lam yamna'hu min dukhulil jannati illa al mawt. Haɗataa ma naatde aljanna so wonaa maayde. Naam. Naatde aljanna tan ko maayde. So maayi tan ko aljanna. Eyyo. Tigi. Wa minha ene ɓure Ayatal Kursi. Ma quri'at fi dari illa hajarat shayatina 30 yawman. Ayatal Kursi meeɗaa janngeede e galle. Naam. So wonaa seyɗaane wayra galle o fadde balɗe 30. Tigi. Wayra ɗo. Wala yadkhuluha naataa e galle he. Sahirun bileejo gorko wala sahiratun wonaa bileejo debbo. Naam. 40 laylatan. Fodde jammaaji 40 bileejo naataa galle. Naam. Tigi. Ɗum tagi noon Nelaaɗo Allah wi ya Ali. Ehe ma Aliyu. Naam. Allimha waladaka, o wi janngin ɗum ɓiye. Wa ahlaka, janngin ɗum joom suudu ma. Naam. Wa jiranaka, janngin ɗum hoddiiɓe ma. Fama nazalat ayatun. Allah jippinaani aya kay a'zamu minha, ɓurɗo mo mawnude. Aya ɗi ɓuri an fof dina mawni. Naam. Kono ɓurɗo mo mawnude ala. Tigi. Iyo. Wa minha ene ɓuri ayatal kursi ɗe nelaaɗo wi. Nelaaɗo wi man qara'aha, on mo jangi ayatal kursi, ida akhadha madja'ahu, so nangi lelorde makko omo lelo. Amanahu Allahu ala nafsihi. Ma Allah rokku mo hoolaare e hoore makko. Naam. Wa jiranihi, Allah rokka mo hoolaare e hoddiiɓe makko. Wa jaari jaarihi, e koddiiɗo koddiiɗo makko fof. Naam. Wal abyati hawlahu, e galleeji gonɗi sara makko fof, Allah rokku ɗum walla taw kanko o jangi. Naam. Tigi. On jamma hay tawi jeeɗa. Wa minha ene ɓuri ayatal kursi. Sayyidul kalamil Qur'an. Woni ko ho haala Qur'an. Naam. Kala haala ko ho mum ko Qur'an. Naam. Wa sayyidul Qur'anul Baqara. Qur'an ne kay ko ho mum ko suratul Baqara. Naam. Wa sayyidul Baqara ayatal kursi. Ko ho suratul Baqara noon ko ayatal kursi. Naam. Iyo. Wa minha ene ayatal kursi. Ma warada anna ko joli. O wi annahu nazala Jibrilu ala Musa. Jibrilu meeɗino jippaade annabi Muusa. O wi Muusa. O ulla, o wi joomi wi. Goomi, joomi wi. O wi yaa wi. Naam. O wi man qaala aqiba kulli salaatin. Kala mo haali caggal nde juuli gayni. Silmini. Naam. O haali allahumma inni uqaddimu ilayka bayna yaday kulli nafasin wa lamhatin wa darfatin, wa lamhatin wa lahdatin wa darfatin yadrifu biha ahlu samawati wa ahlu ardi. Ko juuɗe lahdatin. Darfatin. Naam. Wa ahlu ardi wa kullu shay'in huwa fi ilmika ka'inun aw qad kana, uqaddimu ilayka bayna yaday dhalika kullihi. Naam. Ko jokka hen ayatal kursi. Naam. O wi so tawi neɗɗo waɗi noon jamma e ñalawma. Naam. Ko 24 heures. Woni heure uji 24. Naam. O wi kala heen aya, heure, 70000 maleyka. Ya. Ene nawan ma baraaji 70000 moƴƴe. Kala heure. Naam. Taw ko gootol njannguɗaa. 24 heures o. Naam. Kala heen heure, 70000 moƴƴere, aɗa montinane ɗum yowma ha dow asmaan. Naam. Noon wonirta hatta yunfakha fi suuri, ha Allah wutte. Taw ko goɗɗum jannguɗaa, haa kasa jannga ñande kala. Naam. Tigi. Wa tastaqillul malaa'ikatu, ene heen malaa'ikaaji nana problème. Ko liggey tan. Naam. Dartotaako. Fa akhadha al-aarifuuna. Naam. Annduɓe ɓe njaggi e aayatal kursi ɓure keewɗe. Naam. Ɓe mbi, "Man qara'aha aqiba kulli salatin," kala mo jangi Ayatal Kursi caggal min juuɗaango en laabi 14. Naam. Fodde darnirɗe ɗe, o wi, "Hadara dow o, naam, ɓen njiɗete. Naam. Hadara les o, ɓen njiɗete." Naam. O wi, "Mo jangi Ayatal Kursi fodde limoore, masala, ani dey nela, fodde 313." Allah yooɗinan ma. Naam. Kala ko kulnoɗaa, Allah, naam, ittan ma. Naam. Ko mo jangi Ayatal Kursi fodde 170, o wi so tawi ko jaati ko o ndaarano o dañat. Tawi ko basal wonduno o yaajete. Tawi ko e faaɗeende wonduno o, o yooɗinante. Tawi ko Allah dandam e kala caɗeele. Eyo. Wiyama kadi Ayatal Kursi so tawi neɗɗo reedu muusi, a windani mo Ayatal Kursi par har feere fof bannge mum, Allah seedinan mo. Naam. Ayatal Kursi heewi geɗe tan. Tama. Naam. Woni Allahu, Allah kay, laa ilaaha ko kaanɗe reweede e goonga alaa, illa huwa so wonaa kañum ko o wiyetee Allah. Naam. Al hayyu kanko woni guurɗo, duumiiɗo, keddiiɗo mo maayata. Naam. Al qayyumu mo ngannduɗaa ko tabiiɗo. Laa ta'khudhuhu sinatun. Mo ŋoŋɗi nanngataa saka ɗaano. Naam. Nanngataa saka ɗaano. Naam. Mbimi wala, la ta'khudhuhu sinatun. Ŋoŋɗi nangataa mo, wala nawmun. Naam. Ɗoyngol heɓataa mo. Lahu kanko jeyi ma fi samawati, ko woni asamaanu, wa ma fi ardi, ko woni leydi fof ko kanko jeyi. Kala ko woni asamaan ko Allah jeyi. Kala ko woni leydi ko Allah jeyi. Tigi. Man zalladhi ala on, yo o nane. Ala hay gooto yasfa'u mo en tara. Indahu ɗo Allah, illa bi idnihi so wona wonde yamiroore makko. Naam. Kala tefanɗo yimɓe yomal qiyamata o yamiri. Naam. So yamiraani wonata. Naam. Ya'lamu kanko Allah mo anndi ma bayna aydihim, ko woni yeeso tawngo. Wa ma khalfahum, e ko woni caggal tawngo to alhaali aduna. Naam. Ko woni yeeso men to laakara kanko anndi. Ko adii en to bannge aduna kanko anndi. Naam. Wala yuhiduna yimɓe ɓe pirtatako bi shay'in huunde min ilmi e ganndal makko. Ala. Naam. Illa bima sa'a so wona noon ko haaji anndinde ɓe. O anndina nelaaɓe ɓe nganndina en. Naam. Wasi'a ɓuri yaaji. Kursiyuhu ko siis makko o. Naam. Ɓuri yaaji as-samaawaati wal arda. Asamaanuuji e leyɗeele fof. Naam. Siis makko ɓuri ɗum yaaji. Iyo. Asamaanuuji jeeɗiɗi. Naam. E leyɗeele jeeɗiɗi mbaɗdaama nguru ngootu. Naam. Kursi ɓuri ɗum yaaji. Iyo. Wala yaquduhu teddinta Allah. Naam. Hifzuhuma reende asamaan e leydi. Teddaani Allah reende asamaan e leydi. Naam. Teddaani. Iyo. Huwal Aliyyu. Naam. Kanko tan woni towɗo e tagu makko. Al Azimu kanko woni mawɗo. Naam. Aya garoowo o. Naam. Woni sababu jippaade mo. Ko Madinanaaɓe ene parsanno ɓiɓɓe mumen ma jaɓa Allah parsu. Naam. Mbi ɓiɓɓe maɓɓe. Naam. Ma jaɓa Allah parsu. Naam. E parsa noon. Allah noon jippini aya o. Naam. Allah wi ɓe. La ikraha fi dini. Bawnugol ala e diine. Ala. Naam. Accee tan. Walaw sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an. Tawi tan Allah welanooma. Denndaangal ko woni leydi jaɓat. Naam. Jaɓan tan kanko woni mo welaata. Naam. Ɗum no hoto forcé. Jaɓɗo jaɓi, mo jaɓani ngoppee ɗum. Naam. Afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu mu'miniina. Wona hono Allah wino nela. Naam. Aɗa waawna yimɓe ɓe kamɓe fof haɗum wona julɓe. A waawa? Naam. Noon hoto mbaawni. Naam. Mbaɗa ko laha fii. An kanti kam, atta bayyana rushdu. Naam. Feeñi peewal, minal ghayyi ummaade e majjere. Peewal nani. Naam. Majjere nani. Yo neɗɗo suɓoto. Naam. Peewal nani, ene timmi. Naam. Majjere nani, ene timmi. Yo ko cuɓiɗa heen. Ngas. Naam. Iyo. Faman yakfur bi taaguuti, kala mo yeddi seyɗaane. O yu'min billahi, gomɗini Allah. Faqad istamsaka, on kam jogitiima. Naam. Bil urwati, e ɓoggol, al wuthqa, koolingol. Naam. Tawi masala neɗɗo o yeddi jalan. Naam. Yeddi seyɗaane. Gomɗini Allah. Jaggi ɗo tiiɗi. Naam. Jaggi e ɓoggol lan fisaama lahaa, ngol ngannduɗaa taƴgol alanaa ɗum. Naam. Ɓoggol ngol taƴata. Wallahu Allah noon. Naam. Sami'un kanko woni nanoowo ko haala. Alimun gannduɗo ko golla. Naam. Allahu Allah kay. Waliyyu woni ballo. Alladina no ɓeen ɓe ngannduɗaa amanu gomɗinɓe Allah. Naam. Allah wallata julɗo. Yukhrijuhum kanko woni jaltinooɓe mina zulumaati ummaade keefeeru. Naam. Ila nuuri, fewde limanaaku. Naam. Walladina kafaru, ay heefereɓe ɓe noon, awliya'uhum, wallidiiɓe maɓɓe, aɗɗaagutu ko seyɗaneeji. Naam. Seyɗaneeji ɗi, yukhrijunahum, jaltinaɓe, minan nuuri. Ummoraade limanaagu, ila zulmaati, fewde e keefeeru. Naam. Seyɗaane on. Ulaa'ika, ɓeen noon, ɓe yaltuɓe e limanaagu, faye keefeeru ɓe, Alla wi ɓeen kay, ashaabun naari, ngoni yimɓe jeyngol. Naam. Ɗum ɓeen so naati jeyngol ngol, khaliduuna, ko saasooɓe, fiihaa, toon. Alam tara, mbela a yiyaani, ila lladi, fewde on, hajja Ibrahima fi rabbihi, kujjondirannooɗo Ibrahima to joomum. Naam. Mbela a yiyaani on? Mbela a yiyaani on, habram on saɗa anndi? Eyyo. Naam. O wi on, o wi Ibrahima ene hujjinoro goonga. Naam. Namaruusa ene hujjinoro fenaande. Naam. Holko addani mo murtude? Naam. An aataahu llaahu l-mulka. Pour tan Allah rokki mo laamu. Naam. Rokki mo neema. Kanko Namaruusa o murti. Naam. Pour o dañi ɗum. Naam. O murti. O wi noon aduna, meeɗi laamaade aduna haa hawri. Naam. Ko nayo, imi gila aduna fuɗɗi. Naam. Neɗɗo gooto tan laamo aduna o fof, fof, fof. Naam. Taw alaa gonɗo laamɗo so wonaa kañum. Ko nayo kam. Naam. O wi heen ɗiɗo ko heefereɓe, heen ɗiɗo ko juulɓe. Naam. O wi juulɓe ɓe. Naam. Ko Suleymaana bun Daawuda. Laamiima aduna o fof. Naam. Allah wi mo, "Famnun aw amsik." Min hokku ma aduna o fof. Kala mo mbelaɗaa ndokka, naam, mo mbelaɗaa kaɗa. Allah wi min mbeɗi noon. Naam. Goɗɗo a fotondirta. Goɗɗo on ko Zulqarnayni. On rokkaama, laamiima aduna fof. Kala ko haali ko, ko waɗete, ko haɗi ko, ko woppete. Naam. On ko juulɗo. Heefereɓe ɓe, ko Namaruusa bun Kana'aana. On ne kadi laamiima aduna fof. Naam. Keefeero. Allah totti ɗum haa timmi. Naam. Buxtu Nassara. Keefeero goɗɗo ne wiye Buxtu Nassara. Naam. On ne kadi laamiima aduna o fof. Ko heddi ko fof, laamoto tan ko diiwaan. No Sénégal en, Mauritanie en ni. Naam. Firawna en. Ɓen fof ko noon. Naam. Wiyaama noon Namaruusa bun Kana'aana. Ko ɓii jina. Naam. Mbiimi ko laamiima aduna fof, Allah rokki mo. Naam. Kono ko ɓii jina. A anndi kay aduna teddaani. Ha? Si ene teddi kay wonaa kanko laamoto. Naam. Mbiimi law ansafa dahru kay fi hukmihi, lama mallaka al-hukma ahlan naqisa. Tan aduna nunɗuno, wonaa ɗaayɗo laamoto ɗum. Tigi. O wi hamalat bihi ummuhu, yummakko rondi mo, min zinan, khawfan ala mulki abihi min ad-diya'i. Naam. Baabiraaɗo ko dimaro jibinta. Jooni yummiraaɗo no huli noon. Naam. So baabiraaɗo o maayi laamu ngu bona. Ɓe ƴeewi gaynaako maɓɓe gelooɗi ɗon tan jiidire mum. Naam. Tan woni reedu jibini mo. Kanko e gaynaako gelooɗi. Naam. Huwa awwalu man labisa taajal mukallala. Adii waɗde tengaade kaŋŋe aduna, kanko. Wa haadihi l-waaqi'a kaanat ba'da ilqaa Ibraahiima fi n-naari. Oɗo waaqi'a noon. Naam. Ko Ibraahiima haalata e makko ɗo ko. Naam. Ko caggal nde Ibraahiima wedda e jeyngol, yalti noon. Naam. Wone waɗde haalde. Naam. Wa kaana Namruuza qad malaka aqwaatal ardi kullaha. Naam. Denndaangal leydi fof, fof, nguuraaji leydi fof kanko laami. Naam. Kanko laami fof. Leydi ndi fof, aduna o fof kanko laami. Naam. Fa kaana laa yu'ti quuta illa liman aamana bihi. Kanko noon Namaruusa. Naam. Omo jogii gawri. Kanko jeyi maaro, kanko jeyi gawri. Naam. Alaa mo rokkata gawri, alaa mo rokkata maaro so wonaa biiɗo ko Allah. Naam. Kanko Namaruusa. Kala mo wiyan noon o jaɓata. Naam. Fa zahaba Ibraahiimu ilayhi wa talaba minhu shay'an. Naam. Min al-quuti. Ibraahiima noon yehi to makko, wi'i mo yo ko rokki min nguura. Naam. Tan o sali. O wi rokkata ma hatta yattabi'ahu, haa Ibraahiima rewa e makko. Fa zahaba Ibraahiimu ila kasibin min ramlin. On saha Ibraahiima fayi, wi'i kañum kay o wonaa Allah tan, ko neɗɗo tan. Wiyataa mo noon. Naam. Ibraahiima ne kañum ne seki. Fayi tule ceene nan ɗoon tan wa mala'a, wi'a ahu ƴetti masalan joginoo hudusuru mum tan. Waɗi heen leydi haa heewi, haa heewi. Faati galle. Naam. Falamma wasala manzilahu sara daqiqan. Nde haa yetti galle mum tan wonti condi sumbul. Naam. Wonti sumbul. Fa sara yakulu minhu. Ene ñaama e condi he. Kañum e kala dewɗo mum. Naam. Ene ñaama hen. Tigi. Jooni noon o yii Ibrahima ñaamata. Jaɓɓe Ibrahima ñaamata. Ibrahima ara e makko. Jooni ɗum woni Allah wi, "Alam tara, mbela a yiyaani? Ila alladhi, tewde on, hajja Ibrahima, mo ene weññondira Ibrahima fi rabbihi to joomum. Naam. Holko addi mo murtude? An ataahu Allahu al-mulka. Ko tan Allah rokki mo laamu." Naam. Kam to idh qala Ibrahimu. Tuma nde Ibrahima wi mo. Naam. Hannde ko kanko adii haalde. O wi, "An kam Ibrahima, min ko mi Allah, mi rokkaani ma gawri, mi rokkaani ma ñaamde, holno nguurduɗaa? Naam. Hol Allah ma mo mbiyata min ngar min jaɓa o?" Naam. O wi, "Rabbi joomam." Naam. Alladhi ko on yuhyi, mo ene wuurna, wo yumiitu wara. Nguurnoowo ɓaroowo o, taɓɓo nguurndam e ɓanndu, taɓi maayde e ɓanndu o, o woni Allah. Naam. Qaala Namaruudu jaabii mo, wi, "Ana kay uhyi wa umiitu, min kay mboɗo wuurna, mboɗo wara." Nde wonaa aan tan. Naam. Ko hay min mboɗo waawi ɗum, nde wonaa Allah, tawi ɗon kam wonaa hujja. Tan o noddi ɗon baabiraaɓe ɗiɗo. Naam. Oya o wari ɗum, oya o wi oya. Naam. O wi, "Ay, mi wuurni o, mi wari o." Naam. Keefeer? Naam. Nana sa kaangal? Keefeer ka ƴoƴƴata. Naam. Keefeer? Meeɗa ƴoƴ. Tigi. Keefeer ƴoƴƴata. Kay, kaali kay, "Law kunna nasma'u aw na'qilu kay, ma kunna fi ashabi sa'ir." Tigi. So min jogino haqqille kay, min naata jeyngol, andi ko kaangal ɗo on. Wona noon keefeer. Naam. O woppi oya. Nde Ibrahima yii mo noon, on ko omo anndi hankadi ko kaangal. Qaala Ibrahima wi mo, "An kanti felliti noon yaade dow tan." Naam. Siloyo. Ibrahima yiɗa haala ka juuta, felliti siloyaade. Naam. Ibrahima wi mo, "Fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al mashriq." Allah o mo ndewanmi o, on ittata naange, funnaange. Naam. Jooni noon tawde annde ka Allah, naam, "Fa'ti biha min al maghribi." Yo nge ardu hirnaange, yo nge ummoro toon ngara. Naam. Aade ka Allah. Min kam mo ndewmi o, ittata naange, funnaange, naam, fuɗa. So hiiri annene janngo, yo nge dawru ka. Kadi waɗa ko yiɗa haala ka juuta. On sahaa fa buhita alladhi kafara. Naam. Tan muga on mo ngannduɗaa ko jedduɗo o. Keefeer o muga. Naam. Allah wi, "Wallahu, Allah kay la yahdi qawma zalimin." Allah fewnta keefeero. Naam. Ɓe tooñal. Allah fewnta. Naam. Ɗon haaɗi. Tigi. Ala ko kisi, ay, ala ko o wawa. Wata haala ko. Naam. Nde wonno ɗum ene raɓɓiɗno seeɗa no waɗi. Ɗo kam hankadi o raɓɓiɗin haala kam. Naam. Aw walla janto kadi. Naam. Habaram kadi kalledi on. Marra birtinooɗo ala qaryatin wuro. Naam. Wuro ngo wiyetee ko Baytul Muqaddas. Ene mbiyetee Jérusalem. Naam. O wirti ɗon raakiban omo waɗɗii ala himaarin e dow mbabba. Naam. Wa ma'ahu sallatu tinin. Omo jogii ko wayno ceŋalal ne waɗi jaande. Wa qidhin asiirin. Omo jogii masal anani de huɗo suudu ndiyam. Oɗo faamiraɓe. Naam. En tawa gumbal. A faami ɗon? Naam. Wirti wuro ngo wohiya. Wuro ngo khawiyatun. E ngo fukki. Naam. Ala urusiha e dow mbildiiji makko. Kanko fof e mo yani. Naam. Ala urusiha. Naam. E dow mbildiiji makko. Kanko fof e mo yani. Naam. Jooni noon, naam, qaala o wiya hoore makko woni miijaade. Kanko Uzayru. Naam. O wi, "Anna yuhyi haadihi Allahu ba'da mawtiha." Holno Allah wurtinirta ngoo ɗoo wuro caggal nde maayi? Ko woni ko Allah hawni? Naam. Ngo wuro fof maayi haa laaɓi. Allah de hawni kam. Naam. Allah anndi no wurtinirta ngo, ko wonaa omo yeddi. Allah de anndi no waɗirta ɗum. Ko woni Allah hawni? Ɗum ko kaawite. Naam. Golle Allah. Omo anndi Allah no waawi wurtinde. Ko e joom. Allah de anndi no wurtinirta ɗum kadi. O wi nde o naati Baytul Muqaddasi, kanko Uzayru, wa rabata himaarahu, o tonngi mbabba makko. Naam. Falam yara ahadan biha, o yiyaani ɗon hay gooto. Summa ra'a asjaraha, o yii leɗɗe ɗe qad asmarat, ene mbaɗi ɓesnooje. Naam. Fa akala minha goram. O ñaami ɓesnooje haa o haari. Naam. O heɓi les lekki o ñaama o ɗaani. Naam. Fa amatahu Allahu fi manami. Tan Allah wari mo ɗon. No holla mo no wurtini. Naam. Falamma mada min mawtihi 70 sanatan. Nde yi hankandi maayde makko o ɗaani fodde duuɓi 70. Naam. Wajjaha Allahu malikan min muluki Faris ila baytillahi al-muqaddas, miqdas, liyu'ammirahu, fa ammaruhu. Naam. O wi nde o dañi duuɓi 70, woodi e laamɓe Faris. Naam. Woodɓe laamɓe Iran naaɓe, Faris ko Iran. Naam. Woodɓe laamɓe Iran naaɓe, ɓe Allah neli, naam, to wuro to, yo yaa watte wuro ngo no woruno. Naam. Maa to yo ɗum. Sanceeji ɗi fof pewta. Naam. Wa radda man baqiya min bani Israila. Heddiiɓe bani Israila en wuurɓe ɓe maayani ɓe, naam, paata toon. Falamma tammatil mi'atu, nde yaa timmi 100, ahyaahu Allahu, Allah wuurtini mo kanko Uzayru. Naam. Faamide? Naam. Wiyaama noon nde o wuurti nde, wa ra'suhu wa lihiyatuhu iz zaka sawdawaani. Hoore makko, naam, e leeɓi makko fof en, ene ɓawlini wikkuru. Naam. O yaaranno koye duuɓi 40 nde o maɓɓe nde. O leli duuɓi 100. Naam. Kono o wuurti kadi hoore ne ɓawli. Leeɓi waare ne ɓawli. Naam. O waɗɗi mbabba makko. Ɗum woni noon. Naam. Fa amatahu Allahu, Allah wari mo. Naam. Mi'ata amin, fodde 100 hitaande. Summa ba'asahu, caggal ɗum Allah wuurtini mo. Naam. Li yuriyahu kayfa zalika, ne holla mo holno wuurtinirta. Wona huɗi ko Allah anndiri wuurtinirta. Kay Allah ne holla mo. Naam. Qala ta'ala, Allah wi mo, kam labista, no foti ko ñiiɓɗa ɗo he? Naam. Qala, o jaabi, o wi, labistu yawman aw ba'da yawmin. Min kay, elli ngonmi ɗo ko ñalawma gooto. Naam. Walla ko feccere ñalawma. Aha. Bi annahu nama awwala nahari. Fa qubida wa uhyiya inda al-ghurubi. Naam. Wonno nde waɗano toon nde ko subaka. Naam. O finoy, o mutal nayi. Naam. O sikki ko ñalawma gooto. Fa zanna annahu yawmun nawm. Sikki ko ñalawma waɗani mo. Qala, Allah wi mo, ala. Wona ñalawma gooto. Bal ɗaccu kay labista mi'ata amin. A ñiiɓi ɗo 100 hitaande. Ƴeew, fanzur ila ta'amik. Naam. Ƴeew paleŋel ma kodde ngel. Naam. Wa sarabika, ƴeew ndiyam ma ɗam. Naam. Lam yatasanna. Hay huunde heen amtaani. Naam. Paleŋel kodde ufaani. Waɗaani mbaana ndir. Naam. Ndiyam ufaani. Amtaani. Naam. Duuɓi 100. Wanzur, Allah wi mo, ndaar. Ila himarika, fewde mbabba ma. O ƴeewi, o tawi mbabba ne ranwini tal ƴiye. Naam. Ene cari. Ene ranwini mbi tal, tal, tal. Allah wi, fa'alna zalika wa li ta'lama. Allah wi, min mbaɗiri ni ko haa ngannda. Wa li naj'alaka, mbele min mbaɗ ma aaya tan, ka dalilu, naam, wonde ummital no woodi linnaasi, wonande yimɓe. Ɗum min mbaɗiri ni. Naam. Wanzur ilal izami, ɗum ƴiye ɗe, naam, e ƴiye mbabba ma. Kayfa nunshiruha, no min cerriri. Ƴeew no min cerriri ƴiye ɗe. Naam. Summa naksuha. Allah wi min koltina ɗe lahaman, tew. Omo dari, omo ndaara mbabba. Naam. Ƴiyal ummoto, maɓɓoyo e ngala. Ƴiyal ummoto, maɓɓoyo e ngala. Wirngo ummoto, maɓɓoyo e ngoya. Hankadi haa heddi hoore, hoore ari, seŋi. Allah wutti heen ruuhu mbabba hani, o wi kono faya makko. Tigi. O waɗɗi mbabba makko. Falamma tabayyana lahu, nde feeñani mo, wonde no yiɗno anndude ni, o anndi hankadi Allah ne waawi wurtinde. Naam. Qaala, o wi, a'lam, mi anndi ganndal yiide, won annduno no woodi kono mi yiyaano. Kono mi anndi ganndal yiide. Anna Allaha, wonde Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko kattan. Yananaama kay. Naam. Jooni kay kam mi ɓeydiima yananeede. Mboɗo yananono. Naam. Kono mi heɓi ilmul yaqiini. Eyyo. Aynul yaqiini. Naam. Ilmul yaqiini o jogino. Ay, enen fof eɗen nganndi Allah ne waawi wurtinde. Naam. Kono nde wonno en ngurtaani taw ene heddi. Naam. Kanko noon o anndi. O waɗɗi mbabba makko noon. Naam. Eywa, o arti e wuro maɓɓe. Nde o arti e wuro he, naam, fa ankarahu nnaasu. Naam. Fa ankarahu nnaasu. Wa ankaruhu huwa nnaasu. Wa ankara huwa nnaasu. Yimɓe ɓe nganndaa mo. Naam. Payti mo. Kanko ne o fayti ɓe. Naam. Ni duuɓi 100 kay, ala sago wuro payti. Naam. O fayti galleeji mbayliima. Hay so maayɓe men ɓe ngarti ɗo, ɗi njii sawru ko. Naam. Ɓe ko Farayse ɓe ngurti. Aha. So maayɓe men ɓooyɓe, ɓooyɓe, so ngurti ɗo Jorgol hannde. Naam. Sikka ko Farayse ngoy. Eyyo. Ko ma tawana o Jorgol. Aha. Farayse ko rawan. Kamɓe ko noon. Naam. Ɓe ko wayliima feewi. Hatta ata manzilahu, haa o arti e galle maɓɓe. Iza huwa, ndeke yo o tawi ɗon bi ajuzin amya muq'adatin. O tawi ɗon debbo nayeejo, gumɗo, naam, kadi ko boofo. Kono noon, qad adrakat zaman Uzayrin, on ne wuuri duuɓi, ene tawanoo nguurndam makko. Naam. Mbimo on duuɓi mum, ene tawa nguurndam makko ko nayeejo. Naam. Fa qaala Uzayru, ya haadihi, haada manzilu Uzayru. O wi'e debbo, ɗo ko galle Uzayru de. Naam. Qaalat, naam, aha. Kono wa ayna Uzayru, to Uzayru woni? Ko galle makko kay, ko ɗon woni. Naam. Qad faqadnahu mundhu kaza wa kaza. Bakat buka'an shadidan. Debbo o wi mo, "O min kattima ɗum duuɓi ɗi ganduɗa hay goto anda, ma won 100 hande min jiyan ɗum, min nanan ɗum. Naam. A irtire tan seyɗaani." O wone woyde. Debbo o wone woyde. Naam. Qala kanko Uzayru o wi, "Min ko mi Uzayru." Qala subhanallah. Wona gonga. Naam. Ana wona Uzayru. Ko anna yakunu, ɗum wawi wonde. Wawi wonde Uzayru duuɓi 100 ma mbiya Uzayru. Naam. Qala qad amatani Allahu mi'ata amin, summa ba'athani. Allah wurni kam, waɗi kam duuɓi 100. Naam. Jooni noon wurtini kam. Qala debbo o wi, "Inna Uzayran kana rajulan mujaba da'awati." Naam. Uzayru ko gorko, mo ganduɗa kala ko duwi ko ko jaabete. Naam. Ɗum noon so tawi ka Uzayru fad'ullaha li, yarudda alayya basari hatta araka. O wi so tawi ka Uzayru ko goonga. Naam. Ñaago Allah, Allah artiran gitam, mi yima mi anda ko goonga. Naam. Fa da'a rabbahu, kanko Uzayru o ñaagi Allah. Naam. Wa masaha bayna aynayha, o ƴetti gite makko, o waɗi gite, o ƴetti juuɗe makko, o waɗi gite yumiraɗo gumɗo. Naam. Tan fa sahata. Gite celli ɗon e ɗon. Naam. Tan debbo yii mo. Fa akhadha bi yadiha, o nangi jungo debbo o. Fa qala laha qumi bi idnillahi. O wi debbo ummo. Naam. E yamirore Allah. Tan fa qama sahiha, debbo ko boofo wonno. Naam. Fati yaade ne ñakka. Ka annama nusidat min uqalin. Ɗum wiye ko tonganoɗo tongiti. Naam. Fa nazarat ilayhi, debbo ndaari mo, ndaari mo. Fa qalat ashhadu annaka Uzayr, wallahi mi seedni Allah ka Uzayr. Fantalaqat bihi ila mahallati bani Israila. Naam. Tan debbo o yahdi e makko, to jakka bani Israila ɗo jotto. Naam. Wa hum fi andiyatihim, to batuji mumen. Wa kana fil majlisi, ene batu he noon ibnun li Uzayrin, ɓiɗɗo gorko. Naam. Uzayru jibini ɗum. Ene yaara e duuɓi 100 e duuɓi 18. Naam. On ko ɓiyiko. Ene ɗon. Naam. Wa banu bintihi suyukhun. Omo jogii noon ɓiɗɗo debbo, ɓiɓɓe mum ko nayeeɓe. Naam. Sene ngummo ma tuggo ene ɗon. Kanko Uzayru. Naam. Fa nadat hadhihi Uzayru. Hadha Uzayru, hadha Uzayru qad ja'akum. Kanko debbo mum wulla. Naam. Uzayru nani, Uzayru nani, o ari. O ari, o ari. Bakar ɗo ɓooy, ɓe mbi mo wona goonga. Imam ari. Imam ari. Woni noon kanko o wi, qala a'lamu. O wi de mi andi gandal jiiɗe, anna Allah, wonde Allah ala kulli shay'in, kala huunde yo huunde kadi ko kattan. Naam. Wala ko janto ila qala Ibrahimu. Ɗum andi Ibrahima kadi wiyani Rabbi tanani. Rabbi, ila qala Ibrahimu. Rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Naam. Ibrahima wi Allah. Allah no ngurtinirta maayɓe. Naam. Ko mbaɗa andi aɗa waawi wurtinde kono mboɗo yiɗi anndude no ngurtinirta. Qala Allah wi mo awalam tu'min. Naam. Mbela aan Ibrahima a gomɗinaani hatta nam wonde waawde wurtinde maayɓe? Naam. O wi alaa mboɗo anndi ka aɗa waawi. Aha, kay. Naam. O wi sa'alahu ma'a ilmihi bi imanihi. Allah naamndorii mo ɗum. Naamnde makko ko nan anndi kay omo gomɗini. Naam. Waɗi noon ko yujibahu bima sa'ala. O mbele kanko Allah addani mo naamndaade Ibrahima mbele gomɗinaani ko omo waawi wurtinde maayɓe. Naam. O mbele Ibrahima jaaboo mo. Wa ya'lamu sami'una gharadahu. Naam. Annduɓe ɓe ngannda holko yiɗi. Naam. Addani mo naamndaade. Qala o wi, aha, bala kay mboɗo gomɗini. Aha. Walakin ko woni naamndoy maami. Wa liyatma'inna mbele deeƴa qalbi ɓernam. E mo yii. Naam. Annda hankadi, ko annda no woodi, mboɗo anndi noon no woodi. Kono kadi ɓeydo yananede kadi. Naam. Qala Allah wi mo fakhudh arba'atan. Nanngu nayi mina tayri diwe. Fasurhunna wattin ɗe kanje diwe ɗe ilayka fewde ma. Jagga diwe ɗe nayi. Naam. Sa jaggi ɗe kanje diwe ɗe. O jaggi kankaleewal. Naam. O jaggi dutal. O jaggi masal ciilal. Naam. O nangi dutal. O nangi jeyi. O nangi ngori. Naam. Ɗe ɗo diwe nayi o nangi. Kankaleewal. Naam. Dutal. Jeyi. Naam. Ngori. O jaggi ɗen ɗon diwe nayi o hirsi ɗe. Naam. O taƴi ɗe, ɗe ngonti kette kette. Naam. O jillondiri tew o. O jillondiri sigeeji. Naam. Allah wi mo sa waɗi noon. Summa ij'al ala kulli jabalin. Jooni noon ittu tew ngu. Mbaɗa e dow kaaƴe. Aha. Kala hayre. Naam. E kaaƴe leydi ma. Minhunna e majje. Naam. Juz'an geɗal. Kaaƴe gonɗe e leydi ma ɗe. Naam. Ƴettuɗen kaaƴe nayi. Kala diwe ɗe. Naam. Njoowa heen jowre. Kala hayre njoowa heen jowre. Naam. Sa yi omo nangi ɗeɗo diwe nayi. O wi kankaleewal. Naam. Ene nande e neɗɗo to bannge ñaaƴ. Naam. Ñaaƴ. Kankaleewal ñaaƴan no neɗɗo waɗa ni. Naam. Ene hawto. Dutal ene jogoo tuuyo no neɗɗo, ene ñaama, ene yara. Naam. Jeyi ko huunde reerɗunde e geɗe fof ne neɗɗo wona. Naam. O wi ngori ene yiɗa resde. Ɗum kadi ko e neɗɗo woni. Naam. Ɗum noon ngoni. Faami de? Eyyo. Ɗum woni hikma o. Naam. Ɗum addi mo wiide yo jaɓuɗe. O wi wan noon, ƴetta kaaƴe leydi ma ndi. Naam. Kala heen haayre, njoowa heen e teewngu. Nani? Naam. Summa du'uhunna, noddaa ɗe, ɗe ngara e ma. Naam. Sa noddii ɗe, ya'tiinaka, ɗe ngara e ma, sa heen eɗe njaacci. Wa alam, anndu. Anna Allaha, Allah, azizun, ko kattiiɗo, hakiimun, ñeeñuɗo e golle mum. Naam. Alaa fof ko ronki waɗde. Naam. O ƴetti o diwe ɗe, o wari ɗe. Naam. O jillondiri e haɗe njilli, o irtodiri, naam, sigeeji ɗi. Naam. Naam. Ɗo jillondiri ɗo, o ƴetta jooro, o jowa e nde haayre. Naam. O ƴetta jooro tew, o jowa e nde haayre. Ko haa heddi kayɗe o joggi. Naam. Nde o joggi koyɗe ɗe, naam, o dari, o wiya kankaleewal. Naam. Tan wirdu immo to, siga iwo ga, koyngal iwo to, haa kankaleewal timma, heddo hoore nde faye ɗo makko tan, naam, tan naata jogga e woppa. Naam. O wiya ngori, ngori kadi immo to, naam, tappo ga, tappo ga haa timma, faya hoore makko kadi, faya junngo kadi ƴetta hoore mum yaha. Naam. Haa kanji fof ɗe timma. Ko anndi wona? Naam. E wona yino ko anndude no wurtirte. Allah yo anndi. Naam. Masalu, sifa, alladhina, no ɓen, yunfiquna, ɓe en nafqa, amwalahum, jawɗeele mum, fi sabilillahi, e ɗoftaare Allah. O wi sifa neɗɗo nafqoowo jawdi mum e weleede Allah. Naam. Sifa mum. Ka masali habbatin. Naam. Way kono sifa abbere. Eyyo. Anbatat kunni sab'a sanabila. Ngawa abbere wootere makka. Naam. Butaali jeeɗiɗi njalta e abbere. Naam. Fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin. Kala heen butaanu, naam, taw ko 100 abbere woni heen. Eyyo. Koy ko ni Allah sowirta baraaji neɗɗo. Naam. Ndokka mbuuɗu ngootu, njoɓeɗa 700. Faami de? Naam. Ni Allah sowirta. Ta waɗi moƴƴere, eyyo, Allah sowirantuma. Naam. No ƴetta abbere ma makka, ngawa, abbere nde fuɗa basalal. Naam. Basal ngal butaali jeeɗiɗi ngona heen. Butaali fof tawa 100 abbere. Ganca. Ganca. Naam. Ni baɗɗuɗo Allah, ko noon gancoto. Eyyo. Wallahu ta'ala, Allah. Yudaifu, omo sowana ko ɓuri heewde, liman yasa'u, ko haaji. Won kay omo sowa ko ɓuri ɗo kadi. Naam. Wallahu, Allah noon, wasi'un, ko jaajo ɓural. Alimun, ganduɗo kanduɗe heen. Omo andi kanduɗe heen kadi. Omo yaaji ɓural kono omo andi kanduɗe ɓural. Naam. Alladhina, no ɓen, yunfiquna, ɓe ena nafqa, amwalahum, jawɗele mumen. Fi sabilillahi, e diine Allah. Naam. Summa la yutbi'una, taw ɓe ndewnata, ma anfaqu, ko ɓe nafqi ko. Ɓe ndewnata heen mannan, mbaju. Ɓe mbajata. Naam. Joomum waɗata tan waɗi sago Allah. Wiyata sanna wona min. Won Allah hawɗete. Naam. Wala azan, ɓe ndewnata heen to'e. Allah wi ɓen kay lahum ajruhum. En jogii njobdu mumen. Naam. Inda rabbihim, to joomumen. Naam. Wala khawfun, kulol ala. Alayhim, maɓɓe, wala hum, wonani kamɓe, yahzanun, ɓe tunata laakhara. Naam. Allah wi qawlun, konngol kay. Ma'rufun, moƴƴol. Naam. Khayrun min sadaqatin yatba'uha azan. O wi aaya o. Ya. Mbiya o jippi. Oho. Aaya ɓennuɗo o. Ya. Jippi ko Usman bun Affan e Abdurrahman ibn Awf radiyallahu anhuma, e weli Allah wona maɓɓe. Hande wolde Tabuk. Naam. Seydina Usman addi 1000 ngelooba e kaɓirɗe mum. Naam. E hirsuuji mum. Naam. Waɗe yeeso Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waddi heen 1000 men kadi kañum. Waddi heen totti ɗe. Naam. Kañum waɗe jihaadi. Nelaaɗo noon wone waylidde. Naam. Waɗani ne waylita. O wi ma darra Usman ma fa'ala ba'dal yawmi. Alaa ko Usman waawi waɗde e aduna ko ena lorla ɗum. Naam. Ko wonta waɗ e aduna caggal hannde ko ena lorla ɗum. Naam. Caggal ɗum, Abdurrahman ibn Awf addani Nelaaɗo sala 4000 mbuuɗu haalis, naam, addani mo. O haala Nelaaɗo Allah won ko ɗaccidi galle makko hono ɗum, o ɗacci ɗon dépense. Naam. Nelaaɗo wiima, barakallahu laka fima amsakta wa fima anfaqta. Yo Allah waɗane barke ko moftuɗa toon ko. Allah waɗanma barke e ko naftuɗa. Naam. Caggal ɗum noon duwaw Nelaaɗo Allah o, jawdi makko wayno leydi ni hewde. Leydi. Naam. Woni waɗirde Allah. Naam. Qawlun, konngol, ma'rufun, moƴƴol. Ko neɗɗo ari ñaagi ma mama. Wa maghfiratun, e kafrangal. Khayrun, ɓuri moƴƴude, min sadaqatin, e sakkaare. Sadaka mo ngannduɗaa yatba'uha azan, ene rewa heen to'e. Naam. Dokka neɗɗo, ngaybina. Naam. O wi wiide mi ala, so mi dañi de heɓat. Eyyo. Walla yaa yo Allah newnu. So Allah newni de mami tati. Naam. Ngol konngol ɓuri moƴƴude e ndokka ndewna heen. Naam. A yi ɗo? A dañani baraji, kaalis ma jarani. Naam. Wallahu, Allah noon, ghaniyun, ko jondiniiɗo e sadak jiyaaɓe makko. Naam. Halimun, muñɗo. Allah ko muñɗo. Naam. Ya ayyuha alladhina amanu, ehey moɗon gomɗinɓe Allah. La tubtilu, hoto bonnire, sadaqatikum, sadakeeji mon. Bil manni, mbaju, wal ada, e to'e. Hoto mbaɗe noon. Naam. Kalladi, oɗon mbayno on, yunfiqu maalahu, mo ene nafqa jawdi mum, ri'a annasi, yeeginaade yimɓe. Naam. Te wala yu'minu billahi, tawa gomɗinaani Allah. Wal yawmil akhiri, gomɗinaani ñalawma cakkitiiɗo. Aha. On ko naafiki wala? Naam. On ko walla yimɓe waɗi. Faami? Naam. Allah ene yondini, kañum hay so tottaaka ne jogii wona. Naam. Cuuɗen ko haa nafqe. In ahsantum kay ahsantum li anfusikum. So on moƴƴini, moƴƴinan ɗon tan ko koye mon. Naam. Bisimillahi. O wi omo nafqa. Naam. Kalladi, on mbiɗen, yunfiqu maalahu, mo ene nafqa jawdi mum, ri'a annasi, yeeginaade yimɓe, no holla yimɓe wonde waɗi. Naam. Wala yu'minu billahi, tawa gomɗinaani Allah. Wal yawmil akhiri, gomɗinaani ñalawma cakkitiiɗo. Naam. O wi fa masaluhu, sifa o. Ka masali safwanin, wayi kono sifa haayre ɗaande. Sifa haayre ɗaande. Naam. Alayhi, wona e muɗum, turabun, leydi. Fa asabahu wabilun. Naam. Deba garire fiye haayre he. Naam. Haayre ɗaande tan leydi wona hen. Deba garire juurto hen. Naam. Andi fatarakahu salda. Andi deba garire so juurto hen won pata ɗo mo para haayre nde kene yoori de. Hay dara leydi wonta hen nden kan. Naam. Kaari kay ɗi woni fi hen. Hay dara hen. Naam. La yaqdiruna, ɓe tawata, ala shay'in, e huunde, mimma kasabu, ko ɓe paggiti. Naam. O wi neɗɗo baɗirɗo ko wona Allah ko noon wayata. A tottat, kono alaa ko tawoyta. Naam. Toɓo no wonirta, yanirta e nde haayre ɗaande ni, tawa haayre nde no wonno e leydi, no toɓo nawirta ɗum haa laaɓa ni. Naam. Noon yeengo nawirta golle ma moƴƴa haa laaɓa. Eyyo. Wallahu, Allah noon, la yahdi al-qawma al-kafirina. Allah fewnata yimɓe ɓe ngannduɗaa ko heefereɓe. Wa masalu, sifa. Naam. Alladhina, no ɓeen, yunfiquna, ɓe ene nafqa, amwalahum, jawɗeele mumen. Nafqirta ko Allah. Naam. Ibtigaa, ɗaɓɓude tan, mardatillahi, weliyaaji Allah. Wa tasbitan, nde ɓe nafqata nde, ene tabiti, min anfusihim, to nder maɓɓe. Naam. Wonde eɓe njenanama Allah jab. Allah wi ka masali jannati. Oɗo baɗɗo ni, naam, nafaqqe makko wayi kono nafaqqe ngesa. Ngesa baa bi rubwatin, woni koye dow tulde. Naam. Asaabahaa waabilun, debe gariire fii heen. Fa aatat, ngesa baa addi, ukulahaa, ñaamande mum, di'fayni, cowanɗe ɗiɗi. Naam. Daña haa heewa, coña. Naam. Kadi salta kadi coña. O wi ba ngesa fa in lam yusibhaa waabilun. Eyyo. Hay so deɓe gariire heɓaani ba. Naam. Fa ɗallun, hay so ko ñeeg ñeeg tan. So yani mabba tan ba moƴƴat. Eyyo. Ngesa mbinnaa ba haa feewi. Naam. Ene woni dow tulde. Leydi moƴƴiri. Naam. Hay so deɓe gariire fiyaani, hay so ko ñeeg ñeeg tan waɗa ko dañ. O wi nafaqqe baɗirɗo Allah ko noon wayi. Eyyo. Tigi. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, ko ngolloton, basirun, ko jiyo, kanko woni joɓoowo. Allah wi, aya waddu, mbele yiɗat. Naam. Ahadukum, gooto e mon, an takuna lahu jannatun. Naam. Nde laatanto ɗum ngesa, min nakhilin, tamarooje, wa a'nabin, e reseeji, ngesa ba tajri, ene doga. Naam. Min tahtiha, e les mum, al anharu, pisinaaji, lahu, ene wooda mo, fiha, e nder ngesa he ɓesnooje, min kulli samarati, e denndaangal ɓesnooje fof, e nder. Naam. ngesa he. Jooni noon, wa asabahul kibaru, taw ko nayewu ne heɓi mo ko wona e o kos. Naam. O jogoo ngesa. Huunde fof ko miijiɗaa nana e ngesa he. Ngesa ba ene yooɗi joorgol, alaa ko ɓurti. Ngesa ba, ndiyam nana doga, darotaako. Naam. Te kanko ko wona e wa lahu zurriyatun du'afa. Eyyo. Omo jogii gengol. Naam. Ngol ngannduɗaa ko looɓe, ko cukalon tokojon, tokojon, tokojon. Kon mbaawaa waɗde hay dara. Naam. Ngesa waɗi piindi, yooɗi. Naam. Fa asaabahaa i'saarun. Heɓi ngesa ba henndu sattundu, sattundu. Fiihi, ene heɓi heen, naarun, jeyngol. Fahtaraqat, ngesa ba suma haa laaɓa, haa laaɓa. Wona mon jiɗɗo ɗum. Ay, gori yiɗaa ɗum. Naam. Ha? Ngesa ma moƴƴa haa yooɗa. Heddo ɓenndude tan henndu bonndu yana heen bonna. Aɗa wonde cukalon kaane e. Gori yiɗaa. Naam. Gori golle ne yeego ko maɗa. Tigi. Ko noon golle yeego maɗa. Yo. Golle yam. Noon wayi. Naam. Wayi kono dañaa ko heewi, ko heewi. Mbaɗa haa heewa. Naam. Ɗum bona. Eyyo. Kazaalika, ni. Naam. Allah feññiniri en ngol ɗo tinndol. Ni yubayyinu Allahu lakum. Naam. Allah ene feññina noon, al ayati, dalillaaji gootimpaago hattan mum. Naam. La'allakum tatafakkaruna, mbele oɗon miijo. Naam. Ko tinndol woni ɗo. Way kono sifa gorko golla golle moƴƴe haa heewa, haa heewa, haa heewa. Naam. Caggal ɗum Allah nela seyɗaane e golle he. Bonna goopi. Naam. Suma golle ɗe haɗa laaɓa. Waɗa goofol. Eyya. Golle ɗe mbona. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, eehee moɗon gomɗinɓe Allah. Anfiqu, nafqe. Naam. Woni ngaske. Min tayyibati, e geɗe dagiiɗe, geɗe laaɓɗe. So on ngaske, ngaske ko laaɓi. Naam. Ma kasabtum, ko paggiɗon to bannge jawdi. So jawdi kaŋŋe. Naam. So kaalis. So jawdi njahoori. Eyyo. Asko ko moƴƴi. Naam. Aɗa jogii baali haa heewi, moƴƴi haa maayi. Aɗa jogii beyi kaarɗi haa maayi. Naam. So asaka yonti tan ngal jaltina beeli weeri nder tan mbeddoɗaa ɗa. Naam. Mi aɗa funta Allah. Eyyo. Aɗa bagga Allah. Naam. Wiya baggo mo. Ewa. Walla aɗa jogii butaali moƴƴi, moƴƴi kaarɗi. Naam. Walla cammeeje kaarɗe. Aɗa aska tan aɗa lima. So artee tan 10 ɓenni tan ƴeewa cammeeje toko ñille tan mbeddoɗaa. Naam. Mi aɗa funta Allah. Andi on mbaɗe noon. Mimma kasabtum, ko paggiɗon jawdi. Naam. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard. E ko min jaltinan on e leydi he ko. Naam. Mbimi fof so ɗon ngas. Naam. Ngaske ko moƴƴi. Eyyo. Tigi. Fuɗɗata e leydi. Aɗa aska, aska ko moƴƴi. Naam. Wala tayammamul khabitha. Oɗo paanditoɗe ko boni tan. Minhu, e ko haala ko, tunfiquna, oɗon nafqa ɗum to bannge asakal. Oho. Walastum bi akhidhihi, so on ndokkaama ɗum, on njaɓata. Aan ka a yiɗaa. Naam. Sa wi'i aɗa sakko ko neɗɗo waɗa. Saɗa sakko, cakkoɗaa ko moƴƴi. Aan ka a yiɗaa toon sakko. Naam. Mbele mo cakkoɗaa alaa haqqille kañum. Illa an tughmidu fihi, so wonaa taw on mbeltini. Naam. On meerni heen gite mon. Aɗa weddoo tan, a ƴeewaani. Aɗa lima tan, aɗa waɗa ni, aɗa lima. Ko hawri fof tan. Naam. Ƴeewa asaka, ɗum kam baasi alaa. Wonaa. Naam. Ay, kono noon aɗa ndaara. Saɗa aska tan, aɗa lima jawɗi ɓuttiɗi fof ketta ga. So artee tan asakal tan, ƴeewa damngel tan walla ɓotel tan, tan mbeddoɗaa. Naam. Eyyo. Saɗa aska, aɗa fuccini gite ma, aɗa suɓoo cammeeje moƴƴe. Aɗa lima. Naam. So artee asakal tan, ƴeewa cammeeje tokkitel tan mbeddoɗaa. Eyyo. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha, Allah, ghaniyun, Allah ene yondini e nafaqiiji mon, hay so on tottaani mo omo jogii. Naam. Hamidun, ko o jettaaɗo e kala alhaali. Eyyo. Tigi. A seyɗaanu, seyɗaani noon. Naam. Ya'idukumul faqra. Kañum. Naam. Hulɓinirta on ko baasal. Eyyo. Ɗum seyɗaani waɗa. Naam. Seyɗaani wiya, a sakkiima de gasa. Sa askii de a maayi. Sa askii de ma gasa. Naam. Sa askaani noon, ɗum ɓuri bonde. Naam. Min sa askaani, Allah aska. So Allah askii noon, ɗum bona. Naam. E wurtude koye ndammiɗi ko balamaaji. Ɗi ñaama balamaaji haa ɗi kaara. Naam. So ɗi njofti, kanƴi fof ɗi maaya fof. Naam. Noon Allah kay ñande askaani fof, sen dañi tan ko balamaaji ɗi ndawrata. Ɗi njoftata de. Naam. So ɗi njoftiino kam, ɓernde ma huɓɓat. Ɗum woni seyɗaane ya'idukumul faqra. Naam. An sa aski, an jawdi ma gasat. Oɗo asku. Naam. Oɗo asku. Kaari ngaska nana keewi kaalis. Naam. Oɗo asku. Kaari ngaska nana keewi beyi. Alaa koy. Naam. Te asakal fof, njahoori ɓuri weeɓde. Naam. Asakal fof ene weeɓi haa teŋti e njahoori. Naam. Ƴeew 40, dammuwol gootol yanata. Ƴeew ɗo tuggude 40 haa 100 fof gootol tan. 120 dammuwol. Naam. Gootol tan. Gootol pat. Tigi. So woni 121 mbaɗa ɗiɗi. Ɗoon haa woni a 200, fof ko ɗiɗi tan. Naam. Yan ko saɗe ɗum. Aɗa jarama naade jeyngol tan e men. Aɗa huɓɓi tan ko ngannduɗaa a jogoraani ñaamde e nguurdam ma. Ene bonna gese tan. Aɗa windane bakkaat. Tan ma yana hara jeyngol daña bonde. Naam. E kala fof piya ɗum sawre ɓuɓnu. A sindi lek ma tan. Naam. Yaw, fii tan mbaɗa he jawdi tan. Naam. Ɗum tan jawdi nafata. Fii am tan. Naam. Ha? Min ne taade huɗo mi ɗaccata tan. Ñaaya. Naam. Mami tawoy. An kam ko nanɗa fof ma, ma waas ko ɓuri ɗum. Eyyo. Mani maayde woppu ma walla maaya ngoppaani. Naam. Te kaalis ne kadi, ko 200 fof ko buujoy, ko tiiɗe ɗum. Naam. 200 fof buujoy. Ɗum tiiɗe asko ɗum. Sona hanata jeygo. Mbiya sikka tan so tawi a waɗi tan kadi ko gasa. Naam. Gasata. Bismillahi kono. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha ghaniyyun hamidun. Ash-shaytanu, shaytani, ya'idukumul faqra. Omo hulɓina on to bannge baasal. Naam. Wa ya'murukum, o yamira, bil fahsha'i, e ɗawre. Ko hoto ɗawe, hoto ngaske. Naam. Ɗawe, ɗawe. Wallahu, Allah noon, ya'idukum. Allah fodani on so on nafqi. Maghfiratan ko kafrangal, minhu ummaade e makko. O hafrana on bakkatuuji mon. Naam. O Wa fadlan, e arziki. Lomto ko mbaɗɗa ko. Naam. Allah ɗum fodan ma. Allah fodan ma ko sa waɗi. Lomtinan ma ko mbaɗɗa ko. Naam. Seyɗaane fodanta ma ko sa waɗi mbasa. Ƴeew noon ko cuɓoɗa hen ko. Naam. O wi Allah tabaraka wa taala, subaka fof. Naam. Omo nela malaykaaji ɗiɗi. Hen gooto wiya, "Allahumma a'ti munfiqan khalafan." Wal akharu yunadi, "Allahumma a'ti mumsikan talafan." Oya wiya, "E jooma, Naam. ya rokku kala nafquɗo, ya rokku ene nafto, ko ene lomtono ɗum. Kala nafquɗo, hokku ɗum ko ene lomto." O wiya, "E jooma, ya rokku kala mo nafqata ko ene tilfa." Rendina ha heewa. Wooda piɗo kuunawa. Naam. Wooda garɗo tan taw ma ladde. Wi ma addu million. Mi wattan ma millionngaji 20. Naam. Ko joni joni wonata. Tan totta. So hiiri hirle yara o. Naam. Joni wonata amon wala. Andi kay sinno wawno wadde ko o wela mo yaade. Naam. Waɗantono hoore makko tan. Ha? Naam. Kono addu waɗan ma, totta. Ante ka ɓoccon. Aɗa liggi million ngal ma, duuɓi ɗi hay goto annda, aɗa renndin. Tan addu mi wattan ma ha heewa. Naam. Tan jaɓa. Andi ka kana. Eyyo. Wallahu, Allah, wasi'un ko jaajo ɓural, alimun gannduɗo. Yu'til hikmata, Allah ena rokka ganndal nafowal. Man yasha'u, mo haaji rokkude. Wa man yu'tal hikmata, kala mo rokka ganndal nafowal, faqad utiya khayran kathiran. On kam rokkaama moƴƴere heewde wala. Naam. Wa ma yadhakkaru, waccorta ko ɗiɗo waajuuji kaalaɗi, illa ulul albabi, so wona joomiraaɓe haqqillaaji. Naam. Wa ma anfaqtum min nafaqatin, kala ko nafquɗon to bannge nafaqa, to bannge nafaqa wayno asakal walla sadak. Naam. Aw nadartum min nadrin, walla takkanɗon Allah takkangol Allah. Kumɗuɗa takkanɗa Allah, so mi dañi maani jum, ma waɗ maani jum. Mbaɗɗa. Fa inna Allaha ya'lamu, Allah kam ne anndi ɗum. Kala ko nafquɗa, Allah ne anndi. Naam. Kala ko takkanɗa Allah, Allah ne anndi. Ko jogo. Naam. Wa ma lil zalimina, alana heefereɓe noon. Walla alana mo tottata asakal. Min ansarin, kaɗo lepte. On ala. Eyyo. In tubdu sadaqati, Allah wi so on feññini sadakeeji, fa ni'imma hiya, taare feññinde nde. Saɗa sakko mbaɗani hay fof jiya, koy taare ɗum. Eyyo. Mbaɗani hay fof jiya, taw cakkoɗa. Naam. Allah wi taare ɗum. Wa in tukhfuha, so on cuuɗi kadi sadaqa o, wa tu'tuha al fuqara, on totti masalan miskineɓe, fa huwa khairul lakum, ɗum ɓuri moƴƴande kis. Naam. Suuɗde nde de ɓuri kam, kono feññinde nde kadi taare ɗum. Feññinde nde, o wi so tawi ko pour asakal, feññinde askinde, naam, ɓuri. Geɗe ɗiɗi ne heen. Naam. Yimɓe ɓe ceedanoma wonde a feññini. A wonde a aski, ande yimɓe mbawi kadi askara. Nde wonno jiyaji. Naam. Eyyi, maɓe ñinga kam hay sata Allah ɗo kam aɗa selli toon, aɗa hisi toon. Naam. Kam ma yimɓe kaal kam, kaali askara. Naam. Nde wonno ɓe jiyaji. Kono sa feññini wonde aski kam, ma yimɓe mbi, "A, a aski, min ñande mi heɓi ɗo 200." Naam. Mboɗo keɓi. Voilà. Kadi mo waɗatano waɗ. Naam. Daña he baraji. Ñemtinma. Eyyo. Kono sa suuɗi kadi hay gooto yiyaani, ɗum kadi ɓuri kis. Tigi. Ɗum ɓuri. Eyyo. Sabu Nela sallallahu alaihi wasallam o wi so neɗɗo suuɗi sadak, ñaama ngo totti, tawa nana ngo tinaani, o wi ma Allah ñalline ɓuuɓri ñalawma ɓuuɓri ala. Moƴƴi. Naam. Anani? Wa yukaffir ankum, Allah hafarana on, min sayyi'atikum, huunde bakkatuuji mon, hay so wonaa fof kam, ma woppa yaafiya. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, ko ngolloton ko, khabirun, ko kumpitiiɗo nder. Ya. Hono no anndi boowal ni. La yakhfa alayhi min shay'. Naam. Aya garoowo o jippi ko, "Walamma mana'a sallallahu alaihi wasallam min tasadduqi ala mushrikina li yuslimu." Naam. Aya garoowo o woni sababu mum. Ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi hay gooto sakko keefeero so wonaa jaɓa Allah. Hay gooto sakko. Naam. Allah wi, "Laysa alayka hudahum." Wonaa e dow ma peewal maɓɓe. Naam. Adde l'islam. Wonaa e ma fawi, ko e am fawi. Naam. An waɗɗi ma tan ko haalde ko nde wawi wiide ɗo cakki. Naam. Ɗum hoto haaltu ɗum ngol. Accu ɗo cakki. Naam. An mbiyeɗa ko ya haal. Ko amma peewal ko min jeyi. Basi. Hay gooto fewnata so wonaa Allah. Naam. Kaaloowo noon ne woodi, kono peewnoowo. Naam. Innama alayka al balaagu tan. Tan waɗɗi ma. Yetti noon ne. Naam. Kono amma fewnude kay, wiɗo fewni fof fenat. Naam. E gooto wawa fewnude, fewnude ko Allah. Eyyo. Aan noon aɗa haala. Kuule Allah mbaɗe ni, mbaɗe ni. Qur'aana haalat, annabi haalat, ceerno haalat, haalat tan. Ɗon haaɗata. Naam. Ko amma fewde, Allah wi min ji. Aha. So welaama o fewna, so welaani ala hen. Tigi. Haali ha tan piya. Ala ko ɗuma hen. Naam. Walakinna Allaha yahdi man yasha'u, ko Allah fewnata mo haaji fewnude. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Naam. Kala ko nafquɗon e moƴƴere, baraaji ɗi koye mon ngartat. Naam. Wa ma tunfiquna, hoto nafqire illa ibtigha'a wajhillahi, so wona ɗaɓɓude yeeso Allah. Naam. Kala neɗɗo sena nafqa, hoto nafqir so wona sabu Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, kala ko nafquɗon e moƴƴere, yuwaffa ilaykum, njaɓe ɗon. Ya. Oho. Kala ko nafquɗon e moƴƴere, Allah yomma. Oho. Wa antum, no onon, la tuzlamuna, on ngustantaake hay huunde. Ya. Lil fuqara, ina woodani waasɓe. Alladina, no ɓeen, uhsiru fi sabilillahi. Naam. Ɓe ngannduɗaa ko dummbuɗe koye mumen. Eywa, alal jihaadi e jihaadi. Naam. Aya o jippi ko ahlu suffati. Sanɗaaji Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jogino sanɗaaji 400. Naam. Minal muhajirina, ummiiɓe Makka. Arsadu li ta'allumil Qur'ani. Eɓe njooɗo sara Nelaaɗo Allah. Naam. Alaa ko joƴƴini ɓen so wonaa janngude. Naam. Wal khuruju ma'a saraya, so Nelaaɗo nela konuuji, ɓe njaha ɓe kaɓoye. Naam. Ɗum tan. Ɓe ɗannaaki kamɓe, ɓe ƴeewoyaani jawdi, ɓe ngalaa heen hay hada. Haaju maɓɓe tan ko janngude, naam, so jihaad jaɓi ɓe ndawa. Ɓe njooɗo. Naam. La yastadi'una, ɓeeɗo kattanaani darban, ɗannaade, fil ardi, leydi. Ƴeewoyde ko ñaami, ɓe njahaani. Naam. Yahsabuhumul jahilu. Neɗɗo puuyɗo so yii ɓe no ɓe mbayi ni, sikkata ɓe agniya'a, ko ɓe alɗuɓe. Sa yii joomum jeyi rek ene ñaanti, naam, ene yaha ne yooɗi, ene jooɗi, naam, ene deeƴi, kono hay mbuuɗu alaa. Naam. Ina ta'affufi sabu suraade, ñaagotaako, naam, waɗata. Taarifuhum, naam, aɗa anndira ɓe, bi simahum, maandeeji maɓɓe. Sa yii ɓe tan annda. Naam. La yas'aluna annasa ilhafan. Ɓe ñaagotaako yimɓe e koomlugol. Naam. Alaa. Cattina. Alaa. Naam. A witto tan, itta, ndokka joomum, kono wiyataama addu. Naam. Wa ma tunfiqu min khairin, kala ko nafquɗon e moƴƴere, fa inna Allaha, Allah, naam, alimun bihi, Allah ne anndi ɗum. Naam. Jazin alayhi, ko Allah woni joɓowo ɗum. Alladhina yunfiquna amwalahum. Naam. Ɓen ɓe ngannduɗaa ene nafqa jawɗeele mumen. Naam. Billeyli, jamma. Naam. Wan nahaari, e ñalawma. Nafqa. Eyyo. Nafqa sirran. Naam. E suuɗde tawa hay gooto tinaani. Wa alaniyatan. Naam. Nafqa yimɓe fof ne ndaara. Allah yiɗi ɓe, falahum. Naam. Ajruhum, ene woodan ɓe njoɓdi mumen. Inda rabbihim, to Joomumen. Naam. Wala khawfun alayhim. Kulol alaa e ɓeeɗo. Naam. Wala hum, wonaani ɓe, yahzanuna, e cino. Naam. Wiyaama aaya o jippi, naam, e Abi Bakr Siddiq, radiyallahu anhu. Aha. O meeɗino sakkaade, naam, 40000 menkelde kaŋŋe pir. Ujunnaaji 10 jamma. Naam. O sakki ujunnaaji 10 ñalawma. O sakki ujunnaaji 10 taw omo suuɗi. O sakki ujunnaaji 10 omo daŋŋini. Naam. Won wiɓe alaa ko Seydina Ali wannoo noon. Joginoo ko buuɗi 4 donc. Naam. Buuɗi 4. Ɗum tan mofti. Naam. Alaa goɗɗum kadi. Alaa nder, alaa boowal. Naam. Heen mbuuɗu o sakki jamma. Heen mbuuɗu o sakki ñalawma. Naam. Heen mbuuɗu o sakki hay gooto tinaani. Heen mbuuɗu o sakki o yimɓe ne ndaara. Naam. Kono o wii koye ɓeeɗo jippi. Walakinna al ibrata bi umumi lafzi la bi khususi sababi. O wii teskete. Naam. Ko kala baɗɗo ko ɓe mbannoo ko tan dañat ko ɓe dañnoo. Naam. Wonaa kamɓe tan. Alaa ko kala baɗɗo. Naam. Haa darnga daroo waɗi ɓe mbaɗirnoo ni, dañat ko ɓe dañnoo ni. Naam. Tigi.